Наша организация, она про этнокультурное образование, но с удмуртским акцентом. Мы понимаем, что этнокультурное, оно широкое понимание. Юлия Шахтина «Артэ» огазеяськонлэн кичӧлтӥсез но тӧроез но. Удмуртлыкез азинтон, сое пӧртэм амалъёс пыр вӧлмытон, туала куронъёсъя анай кылмес дышетон, соин валче пайдаё но ӟечлыко ужанрадлык кылдытон — таӵеесь огазеяськонлэн куд-ог ужпумъёсыз. Соосты нырысь ик школаосын пыӵатыны чаклало. Уго ӵапак школа удмуртлыкез азинтыны инъет сётэ, но со вакытэ ик вань улонлыкъёсты валаса уже кутыны быгатоно. Одӥгез вамыш солы — дышетыны ӵектосъёс пыр. Дышетыны, мар со сыӵе проект, вераны, мар со сыӵе проект, кыӵе луонлыкъёс туннэ сёто проектъёсын уж. Но озьы ик тунсыко туала технологиосты пыртон. Проектъёс бордын гинэ медам уж нуиськы, шуом, мультимедийный технологиос, цифровой технологиос озьы ик мед пыриськозы ужамы. Мед удмурт кыл азинскоз туала шемъя, туала улонлэн куронъёсызъя. Кызьы туала технологиосты уже кутыны, тодэ Марина Степанова. Со удмурт мультфильмъёс, анимациос лэсьтонъя ӧнерчи, дизайнер. Нош табере «Артэ» огазеяськонлэн ёзчиез. Мар бордын со тыршоз, малпанъёсыз Мариналэн радъямын ини. Быгато дышетыны, лэсьтыны дышетӥсьёсты но нылпиосты. Кыӵе ке но методический пособие со луэ ини, получается, но просто в виде, например, мультфильмов. Не только мультикъёс, а кыӵе ке но визуальный арбериос по типу презентации, кыӵе ке но даже стендъёс же луо школаын, вужесь ини сыӵе. Вот соосты обновить карыны, например. То есть ваньмыз, мар шоры можно учкыны. «Артэ» огазеяськонлэн матысь эшъёсыз пӧлын Ижкарысь Кузебай Герд нимо йӧскалык гимназиын дышетскисьёс. Валче ужаса, «Артэ» вамышъяса, емышъёсыз но ӟечлыко кисьмалозы, мылкыдзэ усьтэ гимназилэн кивалтӥсез. Со тросгес луонлыкъёс сётоз но одӥг ласянь милемлы азинскыны но юрттыны мукет, шуом, школаослы, дышетӥсьёслы, кудъёсыз тунсыкъясько нылпиослы, но мукет ласянь со юрттоз асьмелы материально-технической базамес но будэтыны. Вуись толэзе «Артэ» огазеяськонлэн ёзчиосыз школаосы поталозы, дышетӥсьёсты но пиналъёсты проектъёс гожъяны дышетозы, туала технологиосты кулэезъя уже кутыны валэктозы. Вероника Ваулина, «Иворъёс». Как-то подкрепить свои знания, навыки, обменяться.